Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Imruj fevralə manqi 22, 2019-minə sore. Boçi məxsusi qeyd kardəm ımrujnə ruji? Bə qorə ki, zinə 20 fevral ana dili günü ruj be. Boçi moə zıvonım nıvote, de ironiya votdəm ana dili gün. Bo mıno hiç fərqış ni, moə zıvon, pıə zıvon, hovə zıvon, boə zıvon. Umumiyyətlə, ım çı sıxane, moə zıvon. Qılə zıvon heste, əv tolışi zıvone, əv həm çı pıə zıvone, həm çı moə zıvone, həm boə zıvone, həm amuzə zıvone, həm xaləzə zıvone. Nəysə. Bo mıno harujnə ruj tolışi ruje, tolışə zıvoni ruje. Bəs ın çı ruje? Ana dili günü. Umumən, ın ruji təyin bıkə, tırki bıvotəmon, Birləşmiş Millətlər Təşkilatı, bə urusi ООН, Объединённая Организация Наций, yox, qılə şey. Организация Объединённых Наций. Çın təşkilati ofəyəmon səbəb ın be ki, dınyoədə bıə dövləton dıyəndı de sulhəti bıjin, dıyəndı konflikt nıkən, çanə ki dövləton hestin, əvon, çəvon ərazi bütövəti qeyd kardə bedə, çəvon bayrağ qeyd kardə bedə, himn qeyd kardə, nəysə, ım qılə təşkilate ki, bə dövləton dıyəndı munaqişə kardedə və yaxud muharibə kardedə, çəvon səlahiyyət heste ki, bəvon təzyiq bıkə, bə həxnə bə dövləti. Nəysə, ım qılə co söhbəte. Çı təşkilati tərkibədən qıləyən təşkilat heste ki, bəyən UNESCO votdən. Əvən dınyoədə bıə xəlğon mədəni milli irsi, культурное наследие votdən urusi be, də kon məşğule, yəni muhafizə kardə. Qeyd kardə və muhafizə kardə və bəştə qi qətdə çəy muhafizə kardə və çı curə bəvoten cəvobdeh bedə. Və ın milli irs ki heste, kon dövləton tərkibədə çəvon ku tələb kardə ki, ın kon kardeyniyon, çünki ın bə mədəniyyəti aide və har dövlətiyən qiyədə öhdəlik bıvotəmon, əni heste ki, ə bəpe əvoni hifz bıkə. Əm milli irsi, milli mədəni irsi hifz bıkə. Əmma zındəmon ki, umumiyyətlə, həmmə kəs zındə ki, bə təşkilotəndən çok zındən ki, zıvoni ruji qeyd kardən, və dı qılə zıvoni ruji qeyd karde, ın zıvoni hifz karde mumkun ni. Bə çı qorə şoyən tələb kardən çə dövlətiku ki, əçəy çə dövləti tərkibədə bıə milli azlıq bıvotəmon, yəni нацменьшинство, zıvoni oqəte bə dövləti qiyədə bedə. Kon dövləti tərkibədə milləton jiyedən. Əvən ha sor отчёт doyniye, urusi bıvotəmon, ım отчёт doyniye ki, həqiqətən ım dövlət, bənə dövləti həmonə zıvonon, həmonə irsi, mədəni irson, çə milləti mədəni irson hifz kardə. Im qılə çı curə bəvoten rəsmi qılə. Əmma çə təşkilati üzü, UNESCO bıvotəmon, əvon əzındən ki, bo zıvoni hifz karde qorə çə zıvoni ya dövlətış beyniye, ya bə zıvonədə sıxan karde, bo zıvoni hifz karde qorə çı xəlqi ya dövlətış beyniye, ya muxtar dövlətış beyniye ki, dövləti kon bə zıvonədə bışin. Və əvon çok dərəsdən ki, vey konflikton, vey munağişon hejo bəsə misə bedə. Yəni ki, ıştə zıvoni oqəte qorə, əgər dövlət lozim əgərsə, ın xəlqonən dövlətışon pidə. Konflikt nıbe qorə, munağişon nıbe qorə, bıə dövləton qi öhdəlik noydən ki, çımə, çı milləti həxi bəpe bıdə, bırosni. Bə vırə bırosni. Vəzifon, şımə vəzifəy ki, milləti ıştə zıvoni qin nıkarde qorə, şımənən bəştə qi peqətə vəzifon, yəni məktəb, qəzet, teatr, radio, televideniyə, ımon beynin. Azərbaycanən hasor отчёт doydə. Isə video muraciət, video hozı kardə, yəni dərsonədə vardən Azərbaycanədə. Azərbaycanədə qəzetədə Tolışi Sədo, Səmbur qəzeti heste, Aləm jurnali heste. Əvoni nişo doydən ki, ha, heste əvon. Əncəx əy votdənin ki, ın qəzeton bə Tolışi xeyirxahi odəmon maddi koməqi bə məlum oydə. Nəysə. Çımı sıxan bəsə çiçiye? Çımı ımrujnə tema bəsə çiçiye? Dövləti ıştə koş heste. Dövləti отчёт lozime, ıştə отчёti bədoy. Əmma ənən zınəmon ki, çəmə zıvon şoşe mardə. Və səbəbən dövlət nıbeye. Əsə dövlət nıbu. Əmma bəpe ın zıvoni çı yodo bekəmon? In zıvon bəpe bımardi? Əlbət ki, ne. UNESCO ana dili günü elanış kardə zinə ruji. Və çəmə aktiviston bəvon ki, bə hay-küy rəsə, maddə nişo doə kəs ki çiçe, konvensiya nişo doə kəs ki çiçe, çəvonın fılon vırədə çiçış nıvıştə xəlqon barədə. Əcəb. Nişo doydən, lap əla. Əncəx qılə ko heste ki, ıno hiç dövlət bəştı ailə mudaxilə karde zındəni, ailədə bıə zıvoni mudaxilə karde zındəni. Tı votdəş ana dili, əncəx sıxan kardəş ögey ana diliyədə. Tı ana dili, tı ögey ana dili zıvoni oqəte pidə. Ögey ana dili, bıvotəmon ki, dövləti zıvone. Ana dili, moə zıvon, ıştı zıvone. Tı ögey ana dili, moə zıvoni oqəte pidə. Bıvotəmon ki, umumiyyətlə, Avropa filosofi qılə sıxane, təəssüf ki, çəy nomi zındənim, zınə kəs heste əgərsə, jinton bınıvışti. Jıqo qılə sıxanış votə ki, har ailə qılə qədə dövləte. Har ailə qılə qədə dövləte. Jıqo beşdə ki, əgər ailə qılə dövlət əgərsə, çı dövləti dövlət dili beyniye? Bəşmə sual doydəm. Xosə tolışə aktiviston, şımə kon qıləni ıştə kədə dövlət dili bərpo kardə? Mıni bıbaxşən, ım har kəsi şəxsi koye. Ailəvi, ailədə bıə zıvon har kəsi şəxsi koye. Ailə qılə qədə dövləte. Tı bı qədə dövlətədə, mıni bıbaxşi, ıştə premyer-ministr, ıştə vədə jıqo-jıqo şə premyer-ministr, ıştə xanım, ıştə kədə ögey ana dili zıvonədə sıxan kardə əgərsə, ıştə moə zıvoni bə zıvon hisob kardəni əgərsə, de kon ağli, de kon iddo tı dövlətiku ıştı ana dili hifz karde qorşoq tələbaton noydəş bə miyonə? Xosə boli, çəmə yolə merdon əvotin ki, sıftə ıştə kədə merdəti, çandə bə di miyonədə merdəti. Tı ıştə kədə merdəti karde zındəniş. Tı kon sohbəti kardəş, kon merdəti sohbəti kardəş? Qılə qədə dövləti, se-ço kəs numayəndəş, ıştı kədə bıə dövləti, bı se-ço kəsədə tı qılə ıştə moə zıvoni bə meydon bekarde zındəniş, dövlət dili elan karde zındəniş və məcbur karde zındəniş ıştə ailədə bə kəson ıştı moə zıvonədə sıxan bıkə, tı bı yolə dövlətədə tələb kardəş ki, ıştı zıvoni hifz bıkə. Çiçe, ım dövlət UNESCO vədə, Birləşmiş Millətlər Təşkilatında, ООН vədə öhdəliyışone ki, ıştı zıvoni hifz bıkə. Tı ıştən ıştə zıvoni hifz kardə. Sıftə ıştə kədə, ıştə zıvonədə. İnən votdəm, ım har kəsi şəxsi koye. Ancəx bə şəxsi, şımə şəxsi ko be, deyən az bəpe dəmə nəbum. Bəpe bıvotım. Fərğış ni, bə şımə kefi bəqıne, əqıni, az ın sıxani bəpe bıvotım. Ögey ana diliyədə vəzifə heste. Ögey ana diliyədə ko heste, qəzənc heste, yaşayış heste. Imon zıne. Bə qorə ıştə kədə ögey ana zıvoni vardə bə meydon, bekardəş ki, yəni ki, har şey mükəmməl bıbu. Isə bəçi qorşoq bə tı dövlət, hukmən bəbe ıştı dövlət bıbu, çandə. Deməli, tı ıştə moə zıvoni, tı pitə ki dövlət zıvoni bıbu ıştı moə zıvon, bə dövlətdən ıştı vəzifə bıbu, ıştı qəzənc bıbu, ıştı təhsil bıbu, tı kef bıkə. Moə zıvon bə tı lozime ki, tı kef bıkə. Moə zıvon bo kef kardeyə. Bə tı əgər vəzifə lozime, bə tı dövlət lozime, ə dövlət, Azərbaycan dövləti, Rusiya dövləti, İran dövləti. Bıji, bə tı dövlətən lozim ni. Əgər tı ıştə kədə ıştə dövləti idarə karde zındəniş, tı tolışə dövləti idarə karde pidə. İnən votdəm, bə hiç kəsi kefi nıqıni, bə hiç kəsi xoto nıqıni, bə hiç kəsi mıqı ta nıkə. Vey, vey sıraynin beşdə. Hələ sıraynin, ım sıraynin qılə vəziyyəte, ım qılə vəziyyəte ki, inson fik kardə ki, logika ni, jo mışleniyədə, fikrimonədə xaose. Dərəsimon, tıni dərəsimon, tı məsələn nıznı karde, ıştı premyer-ministri məcburi karde nıznı, ıştı dövlətdə dövlət dili zıvon bışi, co zıvonədə, Azərbaycanədə, jıqo sə har vırədə urusi zıvonədə, və yaxud Nəysə, sıxan bəsə misəni. Hurmət kardənin bəştə dövlət zıvoni, co zıvonədə sıxan kardən. Im monzıne. Isə tı hurmət nıkarde bəştə zıvoni, ıştə kədə ıştə zıvon şedəni, ıştə moə zıvon şedəni, premyer-ministr bəştə sıxani quş doydəni. Hələ tı ım bımandi bə i tərəfə. Tı beşdəş bə milləti, bə mikrofoni, bə çı bıdəm, bə televideniyə, bə korəsə beşdəş, bə kavıçkadə votdəm, ha, beşdəş votdəş ki, ha, millət, zındənən, zıvoni hifz karde qorəş, dıştə əğlon bə tolışi sıxan bıkən. Milləti pevıştə bəştə anqıştə. Həmə kəs zındə ki, ıştə kədə bə tolışi sıxan kardənin. Millət bə dıjmon eqınidə, şedə tı. Tı pevıştə bəştə anqıştə. Bı eli milləti beşdəş ki, tı dıştə zıvonədə sıxan bıkən, ıştə kədə, dıştə ailə, dıştə xıyzoni. Tı çı kon co maş bə. Вообще ım çı dımətiye. Çımi co sıxanışon heste, bəştə hurmət kardəm, bə tı hurmət kardəm. Kam vey tolışi jeni. Hurmət kardəm, co sıxan votdəni. Hurmət bıkə bəştə. Hurmət bıkənən bəştə. Əzizə tolışon. Zinə, ısə Xıdo ım Feysbuki okardə kəson, Xıdo ümumiyyətlə interneti icod kardə kəson coni səlomət ko. Imən bənə be, əmə ıştə dardi, ıştə tolışəti bə milləti rosni nəznimon. Iştə dardi vote nəznimon. Zinə çəmə əsəbon zay bəbin. Əv vindeədə ki, ögey ana zıvonədə, ögey ana diliyədə millət zıvoni ruji qeyd kardə. Ögey ana zıvonədə ana dili günü qeyd kardən. İ ruj, 365 rujədə i ruj ana dili günü elanışon kardə, tı əyən ögey ana zıvonədə sıxan kardə. Nıvıştə. Ənə vaxt sərf kardə. Az dərəsdəm, həmmə kəsi tırkə dustış heste. Feysbuk yəni. Əzıniş kardə ki, bəştə tırkə duston bıvotı ki, ne, bı Feysbukədə az əncəx dı tolışə tema məşğulim. Mı votəme, mı jıqo votə, çımınən tırkə duston heste, əncəx votəme ki, Feysbukədə bı Məzahir dı tolışə problemi məşğule. Şımə ənə dımı çı dustəti. Duston zəng kardəm, salam əleykum, əleykum salam. Im co məsələ. Əncəx Feysbukədə az dustim əncəx bə tolışə problemi qorə. İ ruj. Iştə i ruji əncəx ıştə tolışə zıvonədə sıxan bıkən. Bıdə bə tı irod qətə duston bıvotın ki, bə tırki bıvot yaxud bə urusi bınıvış ki, əmə dərəsəm. Bəvədə bıvot ki, şinə bo, şinə dust, ım ruj çımı moə zıvoni ruje. Az, hiç nıbu i ruj imkan bıdən ıştə moə zıvonədə sıxan bıkəm. Mı uji ımrujnə video muraciətım vey dıroz be. Şımə se dojnım pidəni. Darde. Dardiyən vey dıroz karde lozime kırt bıkəm. Çəmə ıştən daste. Çəmə zıvon çəmə ıştən daste. In zıvon, insoni ən ğıymətinə şey sağlamətiye. Bəs əysən ğıymətin zıvone. Xıdo Əli Nasiri rəhmət bıko. Oxoyədə əçəy qəp je nızne vindəm, çımı dıl beşey mandə be. Əv sıxan bıkə merd be. Zıvoniyən səlis zındə be. Sədo eşe, az bəçəy çəşon diə kardə zınə bedəbe ki, əzob kəşdə ki, sıxan karde zındəni, vote zındəni. Xıdovəndi aləmi bəmə zıvon ıştə. Mərdə zıvon. Şıməsə pidəne bəy moə zıvon bıvotən, женского рода, мужского рода, fərqış ni. Az bəy pıə zıvon votdəm. Əbo əcdodon zıvon votdəm. Bo əməşon irs oqətə, əmənən əy oqəteynimon. Iştə kədə, ıştə ailə dılədə. Xıdo həmmə ailə xoşbəxt bıko. Çımı sıxanonku zınəm ki, ta kardə bolinən bəbe. Şımə xoton pidə. Əncəx azən bəpeştə dılis teyli bıkəm. Sağ bıbən. Xudahafiz şinə boliyon. Moç kardəm şıməni. Sağ bıbən.